Qauput. Waten tang ayuqellrullinilriakut, iliinun ukuk Oscar-aankuk. Waten augna imna qanrutkeqerlaku. Qaneryaraq cakaarciigataqa nallunriqka wii ilii. Amlleq nalluyaaqaqa. Angutet iliit apervikuaqerluni wangnun. Tuyuulallemni ayagcetaulua apervikuaqerluni iliit qanertuq qavangurtellria-gguq tang unuk. Ellii tua-i assiilkelluku tamana qavanguni. Ellii-gguq ellminek tangertuq uquriqapiggluni waten. Pinirluni, cagniluni, uquriluni. Tua-llu-gguq tauna kenkek'ngani irniami iliit anngaqliq tangrraa ellminek tangrraarluni. Tauna-gguq tua-i kemgitqapiarluni. Tua-i takumcunaqluni. Enri-llu makut amimek taugaam caqumaluteng. Tua-i-gguq cakneq kenkataqngamiu ellminek ciknakuq umyuamikun. Ellminek ciknakluni, “Ciin wii uqurisia? Una-llam taugaam uqurinrilnguq.” Tua-llu taringartarci? Taringesciigatarci-ll' tayima. Tua-llu-gguq taringevkaumauq waten tauna qavangurtulleq: Elpet Qaneryaraq tamalkuan nallunritan, ayuqucirkaq-llu maani nunam qaingani nalluvkenaku. Taugken elpet tuaten ayuqeng'erpet irniaten ukut qalarucuunaki. Qalarucuilavteng waniw' kemgitut. Elpet elisngaluten uquriuten. Tua-llu? Aug'umun kanaqerlua piunga. Nall'artaqa-qaa ukut qalartellrat? Tua-ll' ayuquciitua Kass'atun. Anitia enairqerqa. Qaillun promote-aq mumigcarauga? Taringumanritaqa “promote the heritage” waten qanelria una. Kitak nalqiguteqercia. Niicuitua. Ciumurulluku. Yuullerkaq, qaa? Ii-i, kitak ellmarraquiner piqerlaut wangkuta. Wangkutnek-wa tua-i, wangni. Naliata akwaugaq qanrutaanga, Ayaprucaraam piyugnarqaanga. Wangkutnek wii nallemnek tuar tang ayagluta wangkutnek man'a yuum ayallra cimilria. Qaa? Kass'atun makut kinguqliput ellirtut. Kass'arngariut, ilait-llu Yugtun taringesciigaliluteng. Kass'aturrlainaq taugaam qalarqurangluteng. Tua-ll' waniw' Yugtun yuullerkam ayuqucianek piyaaqengramta makut tamakut Kass'atun elitellriit qaillun elitnauqatarceta? Ataam-qaa augna yuktallerput tengruluteng ataam ayagniryugngaciqaat caknerluta wangkuta yuullerput? Qimugtetgun-llu ayagaluta kayimngina'arturluta-llu qugtatullruluta Akulmi. Qimugtaunata-llu ayagatullruluta. Qanikciurutput-llu elluatuullruvkenateng, piqertuutaput-llu elluatuullruvkenateng. Wangkuta ciuqlirpeceni. Makut tua-llu-w' nutaan ciuqliput nutaan tangrruarqamteng nutaan caknepiallruyugnarqut. Ukatmun Kass'at tungiitnun calissuutait call' tungiitnun ayallerput maliggluku tuarpiaq qacignariinarluteng cat. Waniwa-ll' yaaqsingraan wanirpagaq tekiarcaurrluku wangkuta unuakuayaarmek ayagluta caqtarturatullerput. Tua-llu? Maa-i taringarci man'a? Anagarutengqatalliunga. Ataku, atata, waten qanruarteqernaamci: Kass'atun elisnganritua. Uumek-am entertain-amek igangua maaken. George Keene-arluni igartuq, entertainment-aaryugtua-gguq-qaa maani Elders-at Conference-aarat. Wii tua-i ayuquciilamku ukut ilaitnek qanerkitqataryuklua Paitaput aturluki avani ciunerkamteni. Ukut ilaitnek wangni qanerkitqataryuklua angerluku tauna apqaurteka. Uungullilria-w' tua-i. Tua-i-llu waniw' taringaqa angniqercetaarcuutngullinilria. Ava-i-ll' ciuqliinka entertainment-aamun tekitaqan murilkenqegcaarqamteng akwaugarnek aturluteng, yurarluteng tuaten pinaurtut. Wiinga atuyuitua. Erinallugtua. Cali-llu yuraqtatullruyaaqua tua-i taugaam maa-i yurayuunii. Taugaam temcinarqellriamek piarkaukuma ataku 2:00 quuyurniqercecugngaciqamci. Tua-i tuaten pitali. Taraurtut allrakut. Tamakut ciuliamta qaneryaraqlallrit taringyaurrluki eglellruyaaqua. Tauna-llu Ellam Yua maa-i watua Agayutmek piyaurtelliniat. Una cali qilak pamanelngurmek atengqerrluni. Nunarraat iqlutun eglengqata'arpaka'arqata taum angalkum elluatmun eglerutetullrullinii. Taugaam wangnek alingyagullua agayuyararput merquumek atengqellruyaaqelliniuq avani ciuqvaarni. Man'a cali aviukarcaraq, catairutleq umyuaqluku aviukarqetullrulliniluta. Tamaa-i tamakut taringyaurcaaqellrenka. Qemangqavakaamki ancaurtanka. Mat'um ukvemta, taumek picirluki maa-i ayagyuaput, tamana pitekluku. Wangkuta assinrilngurmek ellalirturnayukluki alerquayuirutellriatun ayuqelliniaput. Maani wangkuta ilamta ukvellgutkenrilamta tamana piciryararput, maa-i taugaam allragnirpak katurcaurcamta qayugg' ukvellgutkenrilnguut agayulirtet katurrluteng taringengiinaraat tamana avani ciuqvaarni yuucillerput. Eyagyaraq cali. Wiinga waniwa nallunrilkevcia. Maani Kusquqvagmi ellangellrulrianga man'a tua-i Kusquqvak kuikluku. Alcimek Yugtun atengqerrlua. Tua-i-llu waniwa nallunritlemteni uumek akwaugaq imna qanqautekelqa teggutekqerluku. Nunam yuini wangkuta mat'umek ak'allarpall'ermek ayuqucirtuutmek teggutengqertukut tua-i taumek. Man'a-llu teggutvut takarnaqpiarluni takarnairucuunani-llu. Makuni maa-i watua tegganeruaramteni makuni tamatumi takarnarquciq uitauq. Takarnarqelriim cam imum tamatum nunam yui tamakut tegguciumaluki. Tauna-llu tegguciumasteseng ellaita nalluvkenaku. Taumek man'a ak'allaq ukanirpak tailria teggutek'ngamteggu tua-i nangerngatekluku-llu calritaraurlulriani maani nangerngaurlurtukut. Man'a-llu waten ayuqucirput yuum taum atra, Yugtun atra tua-i pirpakarput. Cali-llu Yugtun qanerturalleq cali una pirpakarput Yuungamta tua-i. Tauna arcaqerluku akulemteni aterpagtaarturaulluta quyanaqpiartuq. Tuamta-llu wangkuta Yugni uumek tua-i nalluvkenata. Atunem ciuniurtaagutlerput, atunem-llu tua-i ilaliurutlerput uuggun elluarucikun ilaliurucarakun. Tua-i una wani waten ayuqellerput caknerpak akulemteni angkacagartuq. Takarnarqucia-llu tua-i tuaten ayuqerrlainarluni takarnairucuunani-llu. Taumek tua-i makut makunun kingumtenun ayagyuanun makunun elitnaurutmeggnek elitelartut mat'um Kassauyaarturluteng qalarucaraq atunem qanerturaucimeggnek. Tamana-llu elisngaarteng ilumun kingumek ellmeggnun angayuqaagminek ukugnek ciumek elitellni tauna elliin ciumek elitaqaa. Una-llu Kassauyaarturyaraq kingumek elitaaqluku tua-i. Tauna cali elliini taumi yugmi ayagyuami uitauq. Angayuqaagminek ciumek elitellruami tua-i elliini uitauq. Una-llu Kassauyaarturyaraq tua-i cali elliini uitaluni elitnaurutekngamiu. Tua-i uumek nallunritukut: una wani yuk yuum uum tegularaqamiu tegulatua, unatain-llu kesianek elitnaurutemtenek exercise-arluta pitukut. Yuraryaraq, yuraryararteng man'a aturaqamegteggu angnirluteng, quyaluteng, engelaraqluteng-llu pituluteng. Tua-i. Man'a, ilumun man'a atuqengarput maa-i watua elisngalriit tamakut elitaarteng makunun qatellrianun inglutuutekluku caliarkaqaat. Una assilriim tungiinun caliarteng caliaqerkaugaat. Ilumun-llu ciumurutellerkaa assilriim tungiinun tengrunaqluni assirluni. Uum wani ciumurucaram avani yaaqvaarni egmianun nallunrirluku pinrilengermiu taugaam kinguakun nallunriraqamiu quyapiatuukut yugni tamamta uumek nallunriraqamteggu mat'um. Tua-i-llu maa-i watua ilaput elluarucimek aturarkameggnek upteqcaarturtut. Wangkuta-llu waten tegganrulriani tamatumun atunem-llu malruk ukuk, pingayun, wall'u-qaa qavciukuneng angutet tauna upyuskengaat qanerturautekluku piaqamta imutun elaqvaqanilriatun pituaput. Maligcugnarqerkaungan tauna caliarteng. Tua-llu wangkuta tua-i tamana upyutarkaqerput makut elluarucit aturarkaput aturyuumirarkaurrluki. Quyana. Ilait mat'um nalliini ellangellemtun ayuqenrirtut makut yuut. Unguvanerkelliluteng tuaten. Avani ellangellemni wii arnassagarnek angukara'urlurnek-llu tangaatullruunga ciisquteng taugaam ayapertuarluki tarritetulinek nengcuunateng. Ayaruunateng taugken. Qaillun tayima tamakut allrakungqelartat? 100-aaq-wa cipluku allrakungqellriit nallunailngurmek. Qavcin augkut 100-aaq cipluku allrakulget tanglallrenka tamakutun ayuqenritut. Nengenqeggluteng, ayarurluteng taugaam tarritaqluteng. Ciisquteng ayaperluki tarricuunateng. Cam wangkuta maani angukara'urluirucetakut mat'um nalliini? Nallunaitqapiarmek Qaneryaram qanrutaakut waten: Angayuqamteńek, aanamteńek, atamteńek-llu narurcillerput pitekluku yuucirput kepumalartuq nanilicaumaluni. Wangkuta tau͡gaam anglanakvut maliggluku. Au͡gkuta angayuqamta aanamta-llu nunulriatun pitarrluta qalarut’lallruitkut akaarnun yuuqaasqumaluta. Cunawa tuaten kenekngamegtekut qalarut’lallrukaitkut. Au͡gna piqaqerlaku waten niitelqa aviukaqsaraq. Avani tamana atullruat, wiinga-llu tangaatullruunga. Tau͡gken angayuqaagka tuaten piyuunatek, aviukaqsuunatek ak’a taringellrulliniamek. Una waniwa aviukaqsaraq waten atullrulliniata: yugmun taumun tuqullermun piicagluteng. Piicagluteng assirluteng yuuyugluteng, naulluuvkenateng yuuyugluteng, wall’u picugluteng pilalliniut kaigavikluku yuk tuqumalria. Ayuqucirtuumanrilameng-wa kaigallerkameggnek. Tau͡gaam Jesus-aaq tekicami qanertuq ellii tumyaraurrniluni, elliikun camek kaigakumta elliin cikirarkauniluta piyullemteńek. Tuaten ayuqellrulliniuq au͡gna piicagyaraqellrulliniluku. Una Agayun nallunricaaqaat ciuliamta Ellam Yuanek aterpaggluku. Una tau͡gaam Jesus-aaq ukaqvaggun alaillruan nallullrulliniat ciuliamta. Niiteqarraalallermeggni-llu Jesus-aaq kiulallrulliniut qanerluteng, “Ca tauna yuk’a angssiyaagluni yuuga?” Taringumanrilamegteggu-wa. Taumek tamatumek tuaten ayuqluku taringumaaqa. Tuamta-llu atauciq cali yuumaqeryaraq atunriamteggu arcaqerluku mat’um nalliini. Au͡gkut ciuliamta arnat wall’u angutet ayagyuat yuuyugaqameng ak’anun nunaseng man’a murilketullrulliniat. Carangllugcetevkenaku-llu, nunat-llu akuliit clean up-aatuluku. Ataucimun ciqitaqluki tamakut caranglluut yuum tutmalqenrilkiinun. Ciuliamta-llu alerquutekluku tamana tuaten. Nunam mat’um clean up-aarturallra alerquutekluku. Tamaa-i-nguuq au͡gkuta ciuliamta yuunertutiita iqua. Agayutem man’a nuna pikngamiu wangkutnun carangllirluku uqlarluku-llu atuusqenritaa. Menuunaku ciuliamcetun atuusqumauq. Tuaten-llu ayuqekumta, qanruyutengqertukut ciuliamteńek, tuaten ayuqekumta-gguq akaarnun yuuqerciqukut. Temvut-llu una pinirluni nangengqaarkauluni. Ilaput-llu naulluunangraata-gguq tuaten ayuqekumta tamatum naulluutiita agturngaitaakut. Agayutem tamaa-i quyatii mat’umek nunaminek wangkutnun navriuteklerminek menuunaku aturtelluku yugnun. Agayutem-gguq tamana quyatekaa yugmun taumun akaarnun unguvaqertelluku. Tuamta-llu tamana taperluni apqiitnek nukalpiaruluni wall’u piculuni angutnguli arnauli-llu ayuqlukek. Tuaten akiliumalalliniluku Agayutem yuk nunamek mat’umek kenagciuralria. Ukanirpak man’a engelkarrluku alerquutnguyaaquq. Au͡gna-llu niitellerput, “Atan aanan-llu takaqikek unguvamanaurtuten nunami Jehovah-m Agayutvet elpenun cikiutekellrani.” Tuaten ayuqekuvet qanrucunaquvet man’a iirumayunaitarput wangkuta yumteńun